Chal amil, hombre, cha, ay wal jun hin duda, gran duda, jun hin q'anleb'al, cha, ¿tzet celularil cha q'an, cha? Wal jab' ch'en wet ayin ti' kam xa ta ch'en ch'allay, ch'en uvas, ch'en frijolitos. ¿Tzet celularil cha q'an, cha? Ayon ti' puro de marca, solo de marca ch'en. Ch'en wet chin q'an ayin ti', cha, ch'en noch'b'il ok jun manzan, manzan, ay jun manzan, pero noch'b'il xa, man noch'lay ok jun manzan tu'. Y kax ch'en ti' iPhone, ota ch'en iPhone ti', ch'en iPhone ti', cha, chingón wal ch'en, y block iOS wal yuj ch'en, ay iOS wal ch'en. Entonces yuj xan chingón. Ayon chi juj jetax que ti', cha, asan naq jelan winaq ti' ay yet. Asan naq sq'anoni. iOS. iPhone. Tun tol chingón xa ta junelnej, tun. Chingón, chingón. Ch'en noch'b'il ok manzan. iPhone tu' ay chwab'ej, pero ay block iOS yuj ch'en. ¿Tzet tol chi yel ok ch'en iOS, cha? Ch'en k'am mi toj wal. May ch'en celular ch'en noch'b'il ok tzet wi, block iOS que na yuj chin chim. O sea, a celular, cha, hach yetnej, ¿no? Cha etal chal k'al. Gente así no conviene.